Hrona Viachhâh a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A ngiachhiena kyhpachâna zawhzi ta, Hrona Viachhâh program daihti liata pazi thei awpa ta maniah a chhihthapa vâta, nahthlietuhpazy, Abeipa ta maniah hnatlâna pha maniah a pie vâta, Abeipa moh cha reithai tyh ei sila. Thâtihpha Zawhana 15:16 liata heta he bie hmô pi ta, "Nâmo ta na tlyh veih ei chi, keima ta tlao cha tlyh ei na ta, pathei awpa nata nama thei thlâh awpa ta ei cha rao hra ei. Ei moh ta Paw lâ nama hiapa maih cha pie nawpa ei ta." Vaw reih chanei tua aw. "Nâmo ta na tlyh veih ei chi, keima ta tlao ei cha tlyh ei. Pathei awpa nata nama thei thlâh awpa ta ei cha rao hra ei." Pathei awpa nata nama thei thlâh awpa ta ei cha rao hra ei. Maniah a tlyhtuhpa ta maniah a tlyhna chhâpa, maniah a awtuhpa ta maniah a awna chhâpa, maniah a raotuhpa ta maniah a raona chhâpa cha pathei awpa ta, cha dei châ vei. Eima thei thlâh awpa ta, nama thei thlâh awpa ta, tahpa ta a pyh cha, lâ leipa ta, eikha pathei tawhta cha lâ khao lei awpa ta, maniah a aw, maniah a rao, maniah a tlyh. Tho cha pathei ta, a lâ heih tyh, pathei heih tyh, lâ heih tyh. Pathei awpa ta peimawh tua chai khâ maw, paw tua awpa peimawh. Khochhih kawpa ta, paw pha kawpa paw tua awpa peimawh. Cha paw ta, a paw khai tawhta cha ta kawpazy pi cha pathei a châ. Cha a thei cha nie pi ta, a nietuhpazy kaw pha patlô ta, a nietuhpazy ypa pi ta, a nietuhpazy châta piena a châ. Eima ta a pawpi kha nie leipa pi ta, a thei kha eima nie tyh. Cha cha ngiapâtuhpazy eima châ nawpa ta maniah a awtuhpa, Zisu Krista liata maniah a awtuhpa ta maniah a awna chhâpa a châ. Cha cha eima râh he sai ei sila, atanoh ngiapâtuh tahpazy pi, Krizyhpa tahpazy pi, pathipa tahpazy pi ta, khazia ma Marapa châta nie awpa pie vaw thei ma pi, khazia ma nie awpa phapa, doh awpa phapa, nie awpa hmeiseihpa, doh awpa hmeiseihpa, Thlahpa pati he pie vaw thei ma pi? He he eima mopasia awpa kha maih ta, khazia ma reih ha khoh, pawpi cha pavaw zy ta, tabla zy ta tlyma, khei zy ta ama pazy tu ha ta cha thei papaw thei vei. A ngia tlô ta, paw pha tlô ta, eima paw phana, Krista vâta pathei awpa ta maniah a awtuhpa ta, paw pha kawpa ta maniah a papawsana daihti liata, ama thai leipazy he lâ ei ta, pathei thei leipa ei ta, ama ro heih tyh. Cha cha paw pha papawna daihti cha kheihawhpa maw? Krista vâta hro khochhihna vaw hnei pi ta, Krista vâta phei chakâ pi ta, Krista châta kyhpazy hnei pi ta, Krista vâta riethei mathlai zy tao, papua ha pi ta, siesai kha zy su eima hnei hra na, chahawhpa zawhzi chi ta, hro liata reih khochhihna pa, reithai hmôna vâzy, palyupalihna zy vaw hnei pi ta, khochhih kawpa ta chyhsa zy, ngiapâtuhpazy, Mara sawzy ta, a nâ la nâ la, tahpa ta maniah vaw reithai ta, maniah vaw palyupalih ei ta, khochhih kawpa ta maniah ama vaw pie ei ta, maniah a vaw mâ pai ei ta. Anodeikua cha reithai palyupalihna vâzy, eima pawti a zytuhpazy ama châ, ama lei pi ta, hra eima hmâ ha ta cha, chahawhpazy chi ta, reithaina zy ta, palyupalihna zy ta maniah ti so ha ta, pathei thei leipa pi ta, Zisu pi cha, ei ti ha pi ta, a ngia kawpa ta maniah papawsatuhpa, ano châta pathei awpa ta maniah a tlyhtuhpa maniah a tlyhna, maniah a awna chhâpa hawhta hro thei khao ma pi. Ei vei ngaitapa point khat ta ei vaw reih khohpa cha, atahmâ lâta ei pachâ tyhpa cha, reithaina hla a phituhpa nata satuhzy kyh liata a châ. Eima râh ta atahmâ lâta a phahla kawpa ta ei pachâpa cha, Thlahpa hla eima râh liata heta paw khao vei e, tah thei awpa a châ. Eima râh chariah ta ngiapâtuhpazy ta, Mara saw, Mara kala chhao tawhta kawpa vâ châ ngei tawhta reithaina hla phipa satuhpazy ta, eima râh maniah chariah thei khao vei. Eima ao zy chhiepa châ vei, eima ao zy pha kaw ta, eima music, eima track zy, eima music video zy a ngia tlai kaw. Anodeikua khazia ma, dâhphipazy, Thlahpa lâta dâhphipazy, Thlahpa lâta phahlapazy châta, deichhy ta, palaiseihsa thei khao vei? A ngia kawna ra liata, reithai, a ngia a pha, kha a chi na ra kha liata kha dai pi ta, cha cha bâ va eima hneipa chakao lei pi ta, maniah ama ti so heih tyh. Cha cha ei palôh pasana a pai chaituhpazy a châ tyh. Chi ra pha ra zy sai ei ta, hiatliana palôhru a pietuhzy chhao a châ tyh. Cha cha ma eima cha châ bâ a châ. Ngiapâtuhpazy, eima mopasia awpa a peimawh ngaita. A ngia kawpa ta paw pi ta, pha kawpa ta, lâ pai khao lei awpa ta, pathei awpa ta khâpa maw peimawh? Keimo kha ta phana ta, theina ta tao theipa châ lei ta. Pawpi lâ ta, ti baotuhpa ta ti bao ta, palaiseihsatuh ta palaiseihsa awpa peimawh ta. Cha cha keimo ta deita tao theipa châ vei. Khazohpa Thlahpa Pathaihpa ta charei khana ta, kaw lâna pa, ngiapâtuhpa ta hnei leipa châ khiah la, pathei thei lei ta, a lâ thei ta, pathei hra sala, lâ thei ta. Marapa châta pe na châ thei, Marapa châta nie awpa pi paw thei vei. Eima râh liata ngiapâ cha, maniah awtuhpa ta maniah awna chhâpa ta pathei ta, lâ khao leipa ta pathei ngâ thlâh ha awpa ngiapâtuhpa. He liata pathei thlâh hapa, pathei ngâ thlâh hapa ngiapâtuhpa he ei vaw reih khohpa cha, ei vaw reih pi awpa ta ngiapâtuhpa pitlohpa châna a châ. A laiseihpa ngiapâtuhpa eima râh liata a nia, ei tah tyhpa hra kha a châ. Ei reih tyhpa. He he chhôhkha ta peimawh pi ta, py tao liata, sapa nata thlahpa liata py tao liata peimawh pi ta, awnanopa tao liata peimawh pi ta, officer tao liata peimawh pi ta, râh chakao rai hriatuhpazy liata peimawh pi ta. A peimawh, peimawh leipa su rai y vei. A pha ma na tai ma pi. Ngiapâtuhpa pitlohpa, a patheipa, a lâ thei khao leipa ngiapâtuhpa eima râh liata a phahlazie he pahno thai ma pi, pahno thai khao pi. Thlahpa ma pachôpa ta u pi ta, na pa pa ta u pi ta, a pahno thai ma pi. Su râh cha kheihta ma thei pha bai pa paw, eima râh, eima ngiapâna râh hi no. Pawpi pha khao leipa paw tyh, paw pha khao leipa paw tyh na, eima pathei thei vei na. Châhrasala eima cha châpa cha, Khazohpa a ro leipa ta, thei leipa ma a châ. Chavâta kheihta ma eima pathei aw, kheihta ma lâ leipa ta eima pathei thei aw, pani aw ta pani aw cha he. Châhrasala ano Hmeiseihna Thlahpa cha a vaw tlô tita, bie hmeiseihpa zydua liata châ chhi aw ei. Cha patheina hra cha Thlahpa, Hmeiseihna Thlahpa, bie hmeiseihpa liata yna, bie hmeiseihpa zydua liata maniah a chhi theituhpa Thlahpa Pathaihpa. Cha laiseihnapa cha, pathei ngâ thlâh ha awpa ta laiseihnapa cha, bie hmeiseihpa khâchâpa bie hmeiseihpa. Hrona viachhâh cha he ngiapâtuhpa liata y awpa a châ. Cha a hneituhpazy châta nie hmeiseihpa paw ei ta, a ngiatuhpazy châta lâ leipa ta pathei tyh. Cha châna ta na te ma kha kheihpa, he sermon nahthlietuhpazy chô pipathipa ngiapâ liata laiseih haipa hluh viapa ei pachâ vâta. He lâ liata pi thei si liata tahpa, Khazoh bie chô wa sa khao leipa, pipathipa ta so na kaw a khoh leipa hlupi zy ke vei leipa châ vei. Ama kaw he sermon thlietuhpazy pi heta, sapazy châ ti pathei theina awpa he keima cha, Khazohpa ta kei sana ra cha ti ta na te, ngiapâtuhpazy, pipathipazy ama laiseih nawpa ta, ngiapâtuhpazy ngiapâ liata ama y thei nawpa ta, Khazohpa ta eina awna ma kha a châpa he keima liata sia lô ta. Chavâta ngiapâtuhpa pipathipazy pi ta he he pahnosia awpa ma kha khaina pi so cha, chi lei kaw raw sih la. Maniah awtuhpa ta maniah atlyh lâ châ hawhta hro awpa ta achhuah pi ta, kei cha ka pi ta, tai pa ra lâ ta, eima ngai li liapa châ khiah la, cha cha Thlahpa Pathaihpa. He lâ liata Biehrai liata, Athaona liata Enawka Khazohpa ta charei kha tyh ei si. Mawsi Khazohpa ta charei kha tyh ei si. Cha cha Khazohpa ta charei khapa hra, to ta y theipa a châ. A châ, cha ta Khazohpa charei awpa ta hropa. Su rairupa, su ri thei liata, rairuna ngiarana eima tao tita, chi leina daihti liata, Khazohpa charei awpa ta hrotuhpazy liata, patheina, lâ leipa ta patheina hra y thei. A châna, ngiachhietuhpa Khazohpa heta, ano dei charei kha leipa chôta, ano dei charei kha ma kha leipa chôta, eima chi lei daihti, su ri thei su rairu liata, eima daihti, ano eima ngia daihti ta, eima hro tita, maniah pathlua vei na, maniah pathlua bei pa vei, hrotuhpazy dytha bei vei, sa châna, eima pahno thai khao tyh vei. Khazohpa ta maniah a khona chhâpa, pathei ngâ thlâh ha aw, y ngâ thlâh ha awpa ta maniah khotuhpa heta, ano nata charei kha awpa, ano pachô sa sai awpa ta maniah a khotuhpa a châ. Cha châna maniah awna chhâpa cha. He lâ liata chi leina daihti liata, eima ngiah daihti, bao eima ngiah daihti liata, pasana daihti liata, riethei rairu, pasana, nôpo pachâ daihti liata Abeipa eima buasâh daihti khala maniah dytha vei. A hrotuhpazy dytha beih leipa Khazohpa châ ta. Eima pahao tyh, maniah a pahno na vaw khoh. Kha daihti liata, eima peimawh daihti ta, eima hro daihti liata, maniah vaw tly ta, maniah vaw charei lâ ta, maniah vaw palôh ta, maniah vaw patlâh ta. Ano nata chareikhoh pazao ta, pathlie khao leipa ta, biasa pachai ta nie awpa thlahpa pathei pi châ ta. Alyna noh liata my haw pi ta, riethei rairu daihti liata eima thei hih tyhpa. Rakhapa râh liata charei pi ta. Cha râh liata cha ta thei thei vei, chi phapa pua thei vei. Cha châna eima râh siezie a za ta, a za la. Chavâta cha ta maniah awtuhpa, maniah aw chhâ hawhta a aw ta châ. Enoka zy, Mawsi zy hawhta Khazohpa nata chareikhohpa a peimawh. Bie hmeiseihpa, thlahpa a hneituhpa, ngiapâtuhpa eima châ a za peimawh. Chhôh tata ngiah pi ta, râh ta a ngiah. He hawhta vaw rei sala, pasai ta va tlyma. Atanoh pachu daihti liata hawtipazy, nô nata pawzy pi ta, nô nata paw pi pathi leipa he pi ta, rei cha dei khao va na, pi pathipa nô nata paw eima châ awpa peimawh châ châ ta tei su. A daihti ta liata eima sawnaw ama pathei thei nawpa ta, a daihti ta liata a leipha, tipha pie awpa a za byuh. Tho laipa cha ti pie khao mapi, a daihti ta liata chi tu pi ta, ko laisei thei nawpa ta ti eima pie. Daihti ta liata tipha va, leipha va eima pie leipa za khiahla, laisei thei va ei. Cha hawh sa chhôh ta, nô nata paw ngiapâtuhpa, nie awpa a papuapa pi ta pa a ngiah pi ta. Cha hawh cha ta thyutliapa, hawtipazy pachutuhpa nô nata paw peimawh pi ta. Awnanopa lâ liata Sunday school liata eima sawnaw hawti naw chi tha tupa, pachuna rai a hriatuhpa Sunday school pachutuhpazy chhao, ngiapâtuhpa pi ta pa, pi pathi hmeiseihpa, pathei haipazy eima peimawh. Sunday school awnanopa dei chô liata dei ta châ vei. Keima testimony vaw rei khohpa cha, keima he pi 4 ei chuna primary school, pi 4 ei chuna ta pi pathipa ei châ. Eima pachutuhpa, eima headmaster devotion liata bie reina châ tawhta pi pathipa ei châ. Cha ei vaw rei khohna chhâpa cha, atanoh eima ngiapâtuhpa, eima sawnaw, eima thyutliapa nawzy, eima testimony he, keima la Sunday school liata pachutuhpa hro tawhta, ano maniah pachuna tawhta bie hmeiseih liata y ta pi pathi na ei châ, tahpa testimony he eima râh ta peimawh. Kei la pi 4, pi 5, primary, middle school liata pachutuhpa vâta, ano tawhta, ano vâta na si pi liata pi pathi na ei châ, tahpa testimony zy eima râh ta peimawh. Cha châna patheina, thei phapa papuapa râh, hro zi awpa a châ. Râh chhihtuhpazy ta, pi pathipa ngiapâtuhpa. Thaina sona dei ta châ leipa ta, thaipa, a sâhpa, qualified pa, pi pathipa ama zy. Cha hawhpazy ta Sunday school ta, school a pachu awpa ama ngiahtuhpa, a ta a pachâpa phapa, a vei phapa, râh chhihtuhpa eima râh ta a ngiah. Chahawhpa râh chhihtuhpa hnei awpa ta zawpi ta mao phaoh ei mania. Kha chi kaw, kha chi kawpa, reithai a ropa, a ngia kaw, a ngia kawpa tawhta ngâchhihpa, thai a sâhpazy râh chhih awpa ta eima tlynapa he pasai ei sila, ngiapâtuhpa hmeiseihpa pi tlâpa châ ma, Khazohpa pathei liata patheina hro a hneipa châ ma tahpazy, tlyna cha a pahnopa zawpi eima pôh tita eima râh he a tao aw. He la chhihtuhpa pa ngâlâh kha châ lei ta, maniah chhihtuh awpa ta atlytuhpazy eima peimawhna vaw reih khoh. Maniah chhihtuh awpa ta eima tlypa, awnanopa liata chhao ta, râh liata chhao ta, py liata chhao ta eima tlypazy, atlytuhpazy maophaohna châ cha. Eima tlypazy ta maniah ama chhihthana ado lei vaw châ khiah cha, âmo kha dei kha mao phaoh vei. Eima lei ta sie awpa ta a raotuhpazy chhao, atlytuhpazy chhao maophaohna eima hnei kha ma ta, cha cha eima râh ta palôh ta a ngiah vaw châ ta, cha hro cha eima hnei tita, eima râh he ta maniah awtuhpa maniah aw chhâ hawhta a sie aw. A nahthlietuhpazy eima zydua châta Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua suh. Abeipa eima Paw, pathei awpa ta, thei tlai awpa ta maniah aw chi ta, eima pathei thei leina chhâpa zy, pathei eima ngiahna zy, eima râh ta peimawhzie zy vaw reih pi ta, aki leipa ta, asia leipa ta reih pi ta, ngiachhie ngaitapa ta, nahthlietuhpazy hnohta akipa ta reih la, asia lei cha pasia la, ado lei cha pado la, chi phapa ama ta tu la, papuasa mah y, Zisu Krista moh ta ei cha hiah.